Haitu sai, arammai tapu pubam chiujiu ku kimu-e, chiudi aram taningmai ndi kulo. Paniu di chiu kuma kuma madi simakge chiudi tu apui apu mainiu chiu atu dinkhai diabo hai tapu pubam-e chiujiu. Atu dinkhai dia nda mengkhang te mathak khai, wangkun te mathak khai, chiujiu bammubo bamme, nda katingmai niu kamkhai mibo-e. Tapu pu ne hai pabamne chiujiu dunkhai kamibo bamme. Siniu arammai haichiu kaphabo lad chiu phakhai-e, chiudi tu aram taningmai chiu phabo no simakge kamaobo bamsai, kuak khailo. Chiudi aniu chiu pha kimubo kachiuboga, i phakhaijiu bamme. Chiujiu mai hina khu dinkhai-e, khengkhai-e. Sai haiga pabam wi chang wibo-e, wi langdi phuimeng, sang lamdi ke chake ngaobo-e. Paluang kakubo luang-e haijiu. Phuimeng jiu nam katam ma ngaobo-e, kakeng ngao-e. Manipur, Nagaland, chiujiu haiganiu nam wajiuga ngaobo-e. Siniu pabam kuiboga chiujiu tapu pudi tu pa pabam dunne chiujiu haiga ntaolujiu phuisu su khaira leng pabam dunkhaijiu bambo-e. Siniu achiujiu kamkhai mame chiubo mai hina ngao khaira chiujiu thinlin khai-e. Pathao kamaobo bamsai, arammai gu mao saisuijiu, sangmai gu saisuijiu, i pakeng si tang makge siniu kamaobo bamsai, kuak khai khilo jiu haiganiu khengkhai-e. Chiudi tapu pubam tu thinlin khai nijiu kamkhaijiu bambo-e. Npui hailam achiu wang mibo-e, hailangga mai hina khang khangbo-e. Siniu npui kidi lam achiu wangne chiubo thinlin khai kalanne. Haijiu npui ki-e, hailangga tad khang tingga tapu pubam ga khang mathak thabo-e. Nda chaphiniu katad ting hailam tadde. Nthaira gari tad mi saisuijiu, chaphi tad ta mi saisuijiu npuijiu manam mine. Nda chaphiniu katad tingra, aram taningra chalu ma piniu, aram kiluang pi kamengmaitu charu lakge chiujiu, npuidi thiujun jun, hailamniu nam wajiuga tadbo-e, Njao, Ntu, Tapon, Manipur, chiujiu nam wajiuga tadbo-e. Chiujiu npui jun jun aram taningniu thiuhai pijiu, masansiak aniu tadjiu mansaijiu aniu rekati tingdi khang chiu tad tadbo-e. Chaphiniu mengjiu rekati, aruna ataka phunglu hapta khat tu raleng, chaban chagan nia katilujiu khang chaphiniu mengjiu wangjiu katibo-e. Siniu paniu di aniu katad tingga chalu makjiu, npuidi talu jun junbo-e chiudi tu nthaira gari niu tad mi saisui chaphi lan tad, npui lan tad ta mi saisuijiu achiu manam mibo-e. Haise chaphi npui-e. Haichiu tad nkumjiu nkum hai gari npaki dao-e. Haisai gari npaki mine. Haijiu waiting shed. Chiujiu paniu niu tai kamriu mai tao mathak khaira. Chiujiu wamaning si mine. Kamkhai bambo-e. Chiujiu chaphi npui chiu tad bamme.